Hello, sathi khan, sob ke welcome back kuri ase. Finally, moi Dimapur nishina ase, etia Ulabila Church study la Jupiter kobai tai logote log paina ase. Tai mura khan bi bishi banai na ase. Sabi kobai eneka bhal bhal banai na ase, apni khan lobole ase koile toh moi contact number bi screen te likhi dibo, aro comment te bi apni kuribo pare koina etu koi di ase. Rate khan kina ase, tai kobole dibo. Eneka banai ase, design bi alag alag ase, aru dangor chutu ase, sorry. Na bi pabo de, table karne use kuribo etu khan de. Eneka banai na ase moi khan. Tai kobo etia. Thank you. Eta Father's Day gift. Ini pura nimite banabi kon nimite. Eneka kata eneka banai ase. Eta order bishi ahi ase. Order kura khan nimite he mura bi eneka banai. Ami ini banai kena toh rakha nai. Kunuba order kore, etu time te he mura bi eneka banai. Aru tai la price tu kina ase koile toh alag alag ase. Chutu dangor opor te bi ase aru design opor te bi ase. Ene etu toh ene 1000 ke bikibo pare. Aru dangor chutu kina ase. Ene 1800 ena la bi ase, etu design opor te ase. 1800 la bikibo ase. Etu 1800 ase, etu hoile bi ami toh ene 1600, 700 ke di ase. Etu design eneka ase. Ekdam mazbut. Etu bi ase 1500, 400 ke etu khan pabo. Aru etu khan toh ene 1000 eneka te pai jabo de. By chance etu dangor lage kiman mangibo? Ene etu 5000 kobi, 5000 toh ami ke dibo lage. Aru etu para dangor hoi jaise koile, etu toh ene kun order kore, etu time te kotha hobo etu khan toh. Thik ase. To, hello, sathi khan, iman tak ki dikhai di ase? Etu mura khan lagise, lobole ase koile toh comment kuribi. Aji